Aquiu que cagèt sus eras gironesas e qu'èran a chivau sus un manja de valeja. Eh oui. Que n'aviam arridut soent d'aquerò, eh? Un còp que i èra eth pair de mamà, vos ac è dit après, qu'èran sortits de Riu Pregon, de Faurona, a mièg camin a peu près entre Massat e Còl de Pòrt. E d'aqueth temps qu'èran nombrosi quand même. I aviá joves e tot, que i aviá jo, bien sûr, e qu'anavan velhar en iuèrn. De, i aviá un aute d'aquò. E que i aviá ua maison, un endrech, pròchi de çò sieu, aquí, e's trobava dejós dera rota, e que i èra eth tet, eth tet qu'èra a peu près, eth bòrd deth tet, a 50 centimètres dera rota. E era maison que's trobava en contrabaish dins la rota. E aqueth ser que s'atrapèc que velhavan aquiu, en çò d'aquera gent. Que i èran toti ua banda de joves, d'aquò. Bon, parlar d'ua causa, de l'auta, e alavetz que botèren a pòc a pòc, que botèren aqueth truc en marcha, d'aver paur de les cerveses diable, se l'aperavan, que rentrarián a cosina, e ainsi de suite. E pendent aqueth temps, que i deviá aver ja qu'èra demorat dehòra, parce que non hasiá cap calor, qu'èra un iuèrn, que i aviá nèu, d'aquò, que pugèt suth tet, se n'anèc pròchi dera chimenèia, que barrèc era chimenèia, ath cap d'un petit moment, era, eth fum daguens dera cosina, s'i vesián cap mès. E voilà! E vos ac aviá dit! E donc ara que vai véser le diable! Que va. Solament que se miren envaïts, aquera sieis, malurós. Cap ara pòrta, era jo que pujava sus er aute, era poder sortir mei vite, que sò que o pagaia negra.